Карись учӧт челядь понда вӧлі чулӧтӧм рисуноккезлӧн конкурс. Пиэз мыччалісӧ, кыдз нія тӧдӧны туй кузя ветлӧтӧм сьӧрті правилоэз. Сідзжӧ «Комсомолец» нима кинотеатрын позис видзӧтны челядь саддэз коласын орсан. Паськытжыка эта йылісь висьтасяс Надежда Кривощёкова. Карись кык челядь сад ӧксисӧ кинотеатрлӧн залын, кытӧн нійӧ панталіс Баба Яга да ГИБДД-ись сотрудник. Андрей Ермаков торйӧтчис, кытшӧм могӧн вӧлісӧ корӧмӧсь учӧт пиэз «Комсомолецӧ». Сегодня мы проведём практический конкурс для детей в форме игры, которая будет называться «Однажды в сказочной стране», где дети попробуют себя в роли водителей, пешеходов, посмотрят мультфильм о правилах дорожного движения. Баба Яга кыдз вермис бӧбӧтліс челядьсӧ, велӧтіс дзугны туй вылӧт ветлӧтӧм сьӧрті правилоэз, но челядь эзӧ кывзӧ, керисӧ кыдз колӧ, и нельки велӧтісӧ бабсӧ правилоэз дорӧ. Внимание, внимание! Так, друг за другом. Тихонечко, тихонечко. Не спешите, не спешите. Так, едем, едем, едем. Мы едем, едем, едем. Челядёк чожа рулитісӧ машинаэзӧн. Медшӧр мог ны одзын вӧлі сувтӧтӧм — это ӧктыны картинкаэз да не дзугны правилоэз. Картина ӧктӧм, кӧдаись петіс дорожнӧй знак. И кыдз позис вежӧртны, быд заданнёкӧт справитчисӧ бура. А мӧднёж и лоны оз вермы, эд челядь бура тӧдӧны ПДД. Но если это на зебре, это значит пешеходный переход. На красный цвет дороги нет. Жёлтый — будь готов к пути, а зелёный — едь. Иди. Зоночкаэз дружнӧя ӧтік ӧмись готовӧсь висьтасьны правилоэз. И нельки ойшӧрӧн нійӧ саймӧт, нія ошибкатӧг висьталасӧ, кыдз колӧ вуджны туй. Ты соблюдаешь правила движения? Да. Вот. Я даже знаю, где больница. Это где знак, и на нём крестик нарисован. Или с кроватью. Организаторрез ладорсянь Андрей Ермаков юӧртіс, мый сэтшӧм мероприятие ГИБДД чулӧтӧ медодззаись. Одзлань эшӧ нёль гӧгӧр челядь сад примитасӧ участие орсанын. Челядь буржыка тӧдасӧ туй вылын безопасность йылісь. Надежда Кривощёкова, Денис Зульцев, «Вести Кудымкар».